सब आना, 1 तारीख से 5 तारीख तक हे पूरा राज्योत्सव। सब आनंद लेना और आते जाते रास्ते में आराम से आना जाना। बहुत भीड़ भाड़ रही। सब अपन परिवार के ख्याल रखना। जय जोहार संगवारी हो। अभी हमन आ हन राज्योत्सव मैदान, जिहां जोर शोर से तैयारी चलत है। रजत महोत्सव है ना? हाँ, राज्योत्सव रजत महोत्सव। राज्योत्सव रजत महोत्सव की तैयारी चलत हे। आज हमर छत्तीसगढ़ के निर्माण होय 25 साल पूरा होगे, ओकर खुशी में। तो आप सब भी आहू, आप मन ला एकर दिखात हन आप मन ला कि अभी तैयारी कैसे हो हे। बहुत जबरदस्त तैयारी हो है। बने रहो पूरा वीडियो में, पूरा वीडियो में देखू। अऊ जे जे मन कहाँ से आत हो, कैसे आत हो, वो मन ला रास्ता बता देथन। ये देख लो, अभी हमन खड़े हन, ठीक हे, तेली तालाब कथे, रायपुर निमोरा के पास तेली तालाब हे, रायपुर रोड में। तो एती बल ले आ जाहू तो ये निमोरा, ये रास्ता अभनपुर से आथे। ये रास्ता अभनपुर से आथे, अभनपुर से आहू तो निमोरा तेली तालाब के पास आना है, राइट में मुड़ जाहू, एती राज्योत्सव, ठीक है। अब एक रास्ता वो है जो आथे रायपुर से, अगर माना रायपुर के तरफ से, माना रायपुर के तरफ से आत हो तो यही निमोरा तेली तालाब के पास आहू, लेफ्ट हाथ तरफ जाहू, ये पहुंच गया राज्योत्सव। अब एती अऊ दिखाथन आप मन ला कि जनरल और वीआईपी गेट कहाँ कहाँ है और कौन कौन से सुविधा आप मन ला कहाँ कहाँ मिलही। ले बने रहो वीडियो में। अभी तक यहाँ के तैयारी चलत है, अभी तक दिन और रात पूरा लगे हुए हैं काम में पूरा। और किंकर भाई मन के काम बढ़िया चलत संगवारी हो। आप मन के आही भाई हो, सब झन देखू। बिल्कुल भाई, बिल्कुल भाई। चैनल ला सब्सक्राइब करो एचके म्यूजिक सीजी में। ये देख सकते हो संगवारी हो, ये पहला गेट है, लेकिन ये गेट हा पुलिस वाला अधिकारी एकर मन के लिए रही। पर्सनल स्टाफ के लिए। अऊ पर्सनल स्टाफ के लिए, जेमन यहाँ स्पेशल कर्मचारी हे ड्यूटी में, ओकर लिए रही ए गेट ह। देख सकत हो ये वाला, ये पहला गेट आप मन ला मिल गए संगवारी हो। आम पब्लिक के लिए ये पहला गेट हे। ओकर बाद आव मुख्य मंच के सामने, देख लो, पीछे एकदम सामने मुख्य मंच हे इही करा। अऊ दिखाथन आप मन ला, अऊ कहाँ से हे जनरल गेट। एक जनरल गेट यहाँ हे, मतलब दो जनरल गेट हो चुके, ये दो जनरल गेट हो गए। अऊ हे, अऊ दिखाथन आप मन ला, ये ठीक शिल्प ग्राम में, ये वाला गेट ठीक शिल्प ग्राम के सामने में हे। क्या? अरे यार, धीरे से चला तो रे भैया, अरे धीरे चला। ये आगे संगवारी जनरल गेट नंबर 3। अऊ कहा जाए तो ई गेट भव्य लगत है। मेन जनरल के लिए यही मेन गेट है, ऐसे लगत है। देख सकत हो आप मन, ये देखो, 2025, 2025, ये लिखाय हे 25, रजत महोत्सव 2025 लिखाय हे, देख सकत हो। बहुत जबरदस्त। यहीं से इंटर करो, यहाँ से इंटर करो, ये सामने देख लो, ये है पार्किंग। यहाँ से पार्किंग, आप गाड़ी खड़ा करो पार्क में, जस्ट सामने आहू सीधा, ये एकदम सामने है ये रजत महोत्सव 2025, छत्तीसगढ़ रजत महोत्सव 2025। 25 लिखाय हे, देख सकते हो, अतना बड़े 25 लिखाय रही ना, बस समझ जाओ उही हरे जनरल एंट्री। ये देख लो, पार्किंग के भी। प्लस झूला, प्लस झूला इसी में। हाँ, पार्किंग प्लस वो का बोलते हैं, झूला, मीना बाजार। हाँ, ये मन सब इती पर रही। ये एरिया है पार्किंग के, ये दे। ये हरे पार्किंग के एरिया। झूला है तो फिर राज्योत्सव मैदान से बाहर आने लगी। राज्योत्सव मैदान से बाहर रही ये बार झूला। ये बार झूला राज्योत्सव मैदान से बाहर लगी। तो सुन ले रहो। अंदर में जगह के का जेला जेला झूला झूले के शौक है, ओमन ला पार्किंग में ही झूला मिलही। यही रही पार्किंग, ये तूता गांव से लगे हुए, और यही झूला मिलही। झूला ये बार राज्योत्सव मैदान के अंदर नहीं रहे। ए समय बाहर में रही। ए समय बाहर में रही। ये जस्ट धरना स्थल के सामने। अच्छा, ये धरना स्थल, वो दे। जेमन धरना करे वाला, तेमन तो जानत हव ए जगह अच्छा से। वो दे, धरना स्थल इहाँ से दिखत हे। यही पार्किंग, जनरल पार्किंग, पार्किंग अउ झूला दोनों यही रही। धरना स्थल जे जे जानत हव, ओला पार्किंग खोजे के जरूरत नहीं हे, सीधा डायरेक्ट धरना स्थल वाला रास्ता में आहू, पार्किंग ऑटोमेटिक मिल जाही। एकदम सामने में, धरना स्थल के जस्ट सामने में पार्किंग रही। बाकी गेट मन में आप मन जाए के प्रयास मत करो, वो मन केवल अधिकारी, मंत्री, इकर मन के लिए रही। वहू गेट ला आप मन ला दिखाहूँ, वो गेट हे कहाँ से। आम पब्लिक के। आम पब्लिक ला वो रास्ता में नहीं जाना हे। अगर वो रास्ता में आप मन जाहू तो केवल परेशान रहू, वो रास्ता में आम पब्लिक ला एंट्री नहीं दे जाय, वो केवल वीआईपी, नेता, मंत्री, पुलिस अधिकारी, उकरे मन के लिए बस रही। वहू गेट आप मन ला दिखा देहूँ ना, वो गेट कहाँ से हे, वहू बताहूँ। ये वाला गेट ला कोन कोन पहचानथव? ये रास्ता ला देख लो, ये रेलवे ट्रैक हे, वो नया रायपुर हे। तो नया रायपुर तरफ से अगर आप मन आहू, तो जैसे ही घुसहू, तो लेफ्ट में रास्ता मिली, तो आप धोखा से भी ये रास्ता में मत जाहू। यही रास्ता हरे जो वीआईपी रास्ता हे, ये वाला। यहाँ से आहू तो आप मन सीधा जाहू, सीधा। यहाँ एती बर नहीं जाना हे। एती बर जाहू मतलब आप फंसहू, ओती जाहू तो आप मन ला एंट्री दे नहीं। काबर कि ये हा जनरल के लिए नो हरे, ये रास्ता केवल वीआईपी, नेता, मंत्री, अधिकारी, सब उकरे मन के लिए हरे। मेन मंच। ये हे राज्योत्सव के तैयारी, जिहाँ के उद्घाटन माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी, हमर भारत के प्रधानमंत्री जी आके उद्घाटन करही। देख सकथो कितना बड़े डोम बना हे, स्टेज एक, लेकिन चारों तरफ पब्लिक के लिए। हाँ, ये मंच, यही मंच हे, यही वो मंच हे, देखो, यही वो मंच हे जिहाँ 1 से लेके 5 तारीख तक बड़े बड़े कलाकार, जेमन ला आप मन केवल सुनथो अउ देखथो बस टीवी में, वोमन ला लाइव देखे ला मिली आप मन ला। तो बिल्कुल 1 से 5 तारीख तक हमर छत्तीसगढ़ में, नया रायपुर में राज्योत्सव के आयोजन होत हे, एमा आप सब ला बिल्कुल आना हे अउ पूरा आनंद लेना हे। ये वाला शिल्प कला के लिए गेट बनी, यहाँ से आप मन ला शिल्प कला अगर देखना हे तो यहाँ से एंटर करके ये जगह पानी डाल रही। ये काम हम कला था करें। अच्छा। ये देख लो, ये देख सको, ये इतना बड़े डोम बने हे, टेंट बने हे, ये शिल्प कला, केवल शिल्प कला के लिए रही ये। पूरा गोल भांवर हे, देख लो, दे दे। इतना तैयारी में जोर शोर से लगे, पूरा नहीं नहीं कम से कम 2 से 3 हजार मजदूर लगे हें अभी काम करे बर। अउ यही भाई मन के कलाकारी हे जो सब आप मन ला देखे बर मिलही, हर टेंट में एक से सेक कलाकारी देखे बर मिलही। कोई जगह शिल्प कला, कोई जगह स्वास्थ्य विभाग, कोई जगह अउ कुछ, कोई जगह शिक्षा विभाग, कोई जगह खेल विभाग, हर जगह। ये एरिया में बनही फूड जोन, यहाँ से भी एक गेट मिलही आप मन ला एंटर करे बर। ये वाला फूड जोन, आप मन ला जो भी खाना हे, चीला रोटी से लेके पूरा बर्गर, पिज्जा कथे का, हाँ, सब चीज यहाँ खाए बर मिलही आप मन ला, अभी कुछ नहीं लगे। ये वाला दूसरा गेट आप मन ला अउ मिल जही एंटर करे बर। हाँ, हाँ, दे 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 दे। यहाँ का रही भाऊ? ये भी शिल्प ग्राम के एंट्री वाला हे, दो ठो रही हो का एंट्री के लिए। मटका में सजाए हे, मटका बांस के कलाकारी चलत हे। देखो, देखो, देखो भैया, कितना जबरदस्त कलाकारी। देख लो, अभी आधा अधूरा हे तो इतना अच्छा लगत हे यार। मटका अउ बांस के कलाकारी देखो, अभी कंप्लीट हो जी तो कितना जबरदस्त लगी। ये मन का बनी नरेश? हाँ, ये मन सब पूरा विभाग वाला हे। अंदर मन सब विभाग मन के डोम रही ये मन, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह ठन डोम हे, पूरा सब में सरकारी विभाग के डोम रही ये मन में। अरे वाह, क्या बात है। हमन तीर में रहथन, फिर भी आए बर सोचथन हो। सही में, हमन तीर में रहिके आए बर सोचथन, लेकिन यहाँ दूर दूर के आदमी मन आथे। देख सकथो, लगभग 100 एकड़ में बनने वाला हे मैदान मेला। मेला के राज्योत्सव मैदान 100 एकड़, लगभग 100 एकड़ के एरिया में हवे, जहाँ आप मन ला कम से कम 10-20 ठो आप मन ला डोम देखे ला मिलही, जहाँ हर डोम में अलग-अलग विभाग के प्रदर्शनी रही। अब मुख्य मंच वहाँ हे, ओला भी आप मन ला दिखाबो अभी। मुख्य मंच कहाँ हे, जहाँ आप मन ला एक से सेक हमर इंडिया के बड़े-बड़े कलाकार, छोटे से लेके बड़े कलाकार, सब ला वहाँ आप मन तो अपन कला प्रस्तुत करते हुए देखहू। ये हरे संगवारी हो, राज्योत्सव मैदान के मेन मुख्य स्टेज। अभी चलत हे तैयारी, कंप्लीट हो जी तो पता नहीं अउ कितना अच्छा लगी। अभी इतना अच्छा लगत हे। ठीक हे संगवारी हो, सब ला जय जोहार, जय श्री राम। वीडियो में बने रहे हो, ओकर लिए बहुत बहुत धन्यवाद अउ जय छत्तीसगढ़।